Делегей черден болза, маргылдаага киржип тургаштың болза, ол хире чараш хүрежип турганын шуут эгезинден эгеш, төнчүзүнге чедир көрдүм. Багай ол девизлерин-даа чараш чагалажасын, ыяштың кызыжы. Ол шагында чуртталганың эки ындыг шактары, үелери дээш, музугумга четтирдим. Ат болду чүве дээр болза, тыва чонумну ол хире бедиктен канчап көдүрүпкен дээш, музугазыла эрет көөрүп бир ужурлуг. Ындыг талазы-даа чүве дээшкин-даа болу бээр-дир бис. Ынчангаш болза, Артас бо Тыва Чазактың бажың-балгадынга маңаа өргээзин болза, куя алып турар дээшкин болза, дыка өөрүп тур бис. Чедип келген дээш чедип турда, улуг тиилелген дээшкин болза, шупту тыва чонундан болза, байырын алгыжы чедип тур. Кылдыр хээрин андыг девиттер кылдыр көдүрүпкен болзувусса, чүге дээрге мурнувуста олимпиадавыс-даа көстүп тур. Келир чылдың ол маргылдаалары-даа, бодарның хар-назынының-даа болуңнуң ана сүлдең-даа бээр болза, тиилелдер ам мурнунда дашкаш, чүге кыларсың? Мен ам бөгүн мында сениң мазаң кадыр чалып алган аражы дыка-ла, өөрүттүң дыка-ла аас-кежиктиг ийин мен. Шак ол төрээн чогум тыва чуртум чалыр, мени чылыжып чак кылыр, кайгыл септелиңер ук баарга, канчаар-даа арга чок караан каш өртүп чалыр, өрээниндер дыка-ла чоргаарланыр ийин мен. Ам база эргем чалыр, аймактарын база дыка-ла чугаалактаар ийин мен. Чаңгыштың оң мында болза маңаа школам дооскаш-ла, вот тренер башкыларым мени Красноярскка аппарып, база делегейде алгандыг, тренерим Алексей Викторович. Бүдүн делегейниң болгаштың Олимпий оюннарының медалын болза, вот, тыва чонумга, тыва черимге черле эккээр кол сорулгам ол, ону черле чугаалаар ийин мен. Ол эстин чугаалап келген чугаазы, тыва кижи алдар кылыг беш мегадыг дээш, мен ынча. Ынчангаштың шак ындыг тывалардан бо, база билир деп-даа болур силер. Бистиң ам бо чуртувус Россия дээрге ам бүдүн делегейде болза эң-не улуг чурттарның ам бирээзи, улуг чурт болуп турар. Ынчангаш ам бо чурттан ам биске, тываларга, ынчалдыр бо чурттан үнүп аарга база чурт. Ана ажыл-ожулардан чурттук калдыр берге болуп турар биске. Хөй-хөй, аңгы-аңгы чеде аймактар, чеде нациялар дээш. Ана ынчалдыр ажыл-ожулар болза, ындыг, ана бөдүүн пример-дир чугаалаар болза, бистиң бо акым, бо бистиң акывыс, чеде чаңгыс чурттуувус Сат Опан болза, кол чүве үелеринде ол көрүс туру, бисти тыва чонну өөртүп туру үелеринде болза, бо Россия деңнелинде Опанны чаңгыс катап мирге салыпкан болза, ынчан бүдүн делегейниң көлдеринде Опанның чемпионат бар болуп турган ол үелеринде. Оон ам бистер чадавас, оон ам кончуг үелерде тур, оон ам база биске болза улуг ындыг талбаларда ам деп, мону бодап турар чүве-ле Опан, оон бо башкыларым чүве-ле, оон бо Петрович Тусмадеш кештиң, ындыг Казахстан дээш, Грейзбол тренер чалалга чорудупкан. Ынчап кээрде ол чурттуң ады дээштиң, Өрөстенмей-ле, бүдүн делегейге тыва киирген деп чүвени өске чурт дээш-даа база көргүзүп, дөмей-ле тыва кадайның оглу-дур мен. Тыва чонум чедип, чүрээмде шыгжап, тыва чонум дээштиң, дөмей-ле сагыш-сеткилим, тыва чонум дээштиң, сагыш-сооруумда чоруур ийин мен. Ынчангаштың шуут. Ам сагыжар. Чүге мен, мээң болза мындыг-дыр. Чоокта чаа Японияга барып чораан мен. Ынаар баарда болза, чүгле ол-ла, солундан кээрге-ле Амырсанаага таваржыр дээш. Амырсанаага база-ла ам таварарды чүве, бистер ам ындыг көвүнге ындыг чүве алзыптар болза, шупту-даа чүнү-даа үүлгедип кааптар херезин. Ынчангаш мында бодувустуң база-ла бир-ле ындыг улуг элээн чугаага, ындыг Тывавыс дугайында чугаалажып алгаш, ону кайы хире бергедээшкиннерге таваржып турар. 14 харлыг бичии оол тургаштың болза, Японияже дээргеш, моол дылды безин билбес, япон дылды ону шуут чугаажып. Ынчаан чеде бергештиң болза, дыка хөй-хөй хинчектенип турган, 2 чыл болур ийин, или 3-4 чыл иштинде. Чек бээри ам келир, бо ам доо келир айның, ой, тос айның 2019 чылда чана бээр боор мен деп бодап орарын, доо 1 чыл бурунгаар бодап ону олурарын. Ам ону чугаалап оргаштың болза, бир ынчаан ол бо чугаалаан эвенчези дээди ынча деп тур ийин. А мен чогум Россиям дээштиң болза, хамаатызы ол дыка хүрежиксеп тур мен деп тур. Бир чугаалаан чүве, ону ийи дугаар чугаалаан чүвези болза, дыка ындыг бодумну чүгле тыва мен, тыва кижи мен деп чүвени билир мен деп тур. Ону катап-катап чугаалап ора. Ооң соонда болза, ону чугаалап оргаштың болза, Кайма мырсанан чаар болза, бо чүвести черле тыва чонга болза, дыка улуг чижек кылдыр база көргүзүп болур-дур. Тыртырып алган чүве дээшкин, телефонга тыртырып алган мен. Тыртырып алгаштың болза, харын-даа бир ай далаш бооп, ону кудуп алып чыдырда, интернетке салып каан мен, дегенде чүве, Инстаграмга салыптарымга, кижим адаанга чеде бергеш, сактып келген. Оон дораан менче долгаан, телефонче долгааш, улуг буруулуг болдум, ыргам шупту ындыг-ындыг частырыг болу берген-дир. Бо улустуң контрактызы-биле алырга, мен ындыг телевизор шоуга көзүлбес ужурлуг чок болзуп көрбедик. Ынча кээр болчу, интернет чөнүр болза, ол чүң талазы арай багай боор, чадавас боор деп чыдар ийин. Ооң соонда дээни чүве болза, мен база-ла ам харын азым чеде канчаан-даа кээр улгадып кээр чок болуш ынча деп чыдар. Мындыг-дыр ол, күн көрем, көрүп көр, бодуң санап ал, хамааты деп тур ийин, дедир эгидер, меңээ шуут кандыг-даа проблема эвес деп санап тур мен. Шойлу улус-даа бар-дыр, Путин-даа чогум истеди, оларны эки таныыр билир, ынчангаш болза дедир хамааты ат-алдарыңны, ол бодуңнуң, че чуртуңнуң паспортун эгидип аар дээрге, меңээ шуут кандыг-даа проблема чок. Ынчалза-даа тыва чонга болза, биске, тываларга болза, сен Японияның шупту бажынче демнээр болзуңза, биске канчаан-даа бир дөмей-ле тыва деп чүвең чаңгыланып үнүп кээр. Ынчангаш болза, ол чүвени болза, арга болза бумража дыка өөрүп хүлээп алып турган ол чугаалап оружейни ол кажар, чүге дээрге мергежилдер-даа дугайында өскер-даа талазын. Ынчалза-даа бо чүве дээрге ылаң өске күрүнениң иштинде мөге спортсмен кылдыр чоруп чоруур кижи ол чүвени азы арга болза кижи ожурга арга чогуп турувус. Бис чогум боттарывыстың аравыста билип алзывысса эки, оон бистиң оглувус, бистиң чоок киживис-тир. Ынчалза-даа бистер канчаан кады демнежип тургаштың, олимпий деңнелче, дуу эң-не бажынче үнер бис деп чүве дээрге ылаң боттарывыстың аравыста деңнелде бедик кылдыр артып каан болза экен. Төөгүзүн силер ам болза катаптап турар силер. Канчаан-даа кээр чогум бисте Доржу Саша бар. Ынчалза-даа Доржу Сашаның болза, ол эрткен оруун ам-даа перспективте силер ам шуут ону ажып болур силер, кылып болур. Ынчап кээрге шуут ёзулуг сылдыс деп турарны мен өжегээр эвээш кылдыр адап орар мен. Эвээш кылдыр адап орар чүвем дээрге-ле, бистиң спортсмен оолдарның багай талаларывыс база бар-дыр, бир чүве хоп деп кээштиң, ол санында куду бады келген. Шын, шын. Ону чедип келген соонда ол саны бодунуң ол ындыг күжениишкини, ол саны соруу база арай эвээжей берген, ол-дыр мээң бедик кылып каан мен дээш кыртынныг бодалды. Шаандас болза мээң чаңгыс баштарымда чежезим аттандыг мастер спорта деп чүве кедиптиң, кандидат деп чүве кедип келген соонда ол болду. Ынчангаш улуу деп туруп ол арай эвээжейлер бичии богур эки перспективти чоруур болгаштың болза. Ол-даа эжи-өөрүнү болза маңаа чалап алгаштың, аныяк кижилер болза бичии чижек кылзын деп бодаар. Чижек кылдыр чүве дээрге, бирээде мен бо-ла дуңмаларыңарга, бо-ла эштериңерге, дударгаларга-даа, акыларыңарга-даа болза киржип тургаштың, чоокта чаа оон бээр амазы үр үе дээн көргенин айдар эттер ындайдывыс. Демей-ле, бо маңаа бичии чон болганывыста, боттарывыстың аравыста чижек, өөредиг, оон соонда бодувустуң чонувуска болза моон удуртуп баштап турувус болганывыста, база-ла бо-ла чүнү кылзывыс экил, арага-дарыдан үнүп аарда, оон соонда болза чонувусту чаңгыс аайлаттырып, хаара тудуп аарда, оон соонда болза бо кожууннар аайы, бо өдек аайы бот-боттарын ылгашпазын, бот-боттарын хүндүлежирин, бот-боттарын деткижирин дээштиң. Мындыг чүвелер бо-ла бо бажың иштинге чугаалажы чазырткан. Ону чугаалаштыр эвээсте болза, кайын билчек сени азы болза сактып кээрзиң. Сактып келгештиң болза, мээң арай чемелеп чугаалап орар чүвем дээрге-ле, мен ам ял болдум, ам бо ял-ла таваржыр мен, чугаалашып тургаштың болза, ял-ла артынга чугаалаар мен деп турар чүвем азы чугаалаксап тур мен. Чугаалап турар чүве дээрге ам адазының берген адын аргалгаш эвес, солувус турган. Шуптан аны чеже-даа, чеже-даа херек болза, ол хире ындыг демей-ле бодунуң күжү-биле болуп берген чыдыр болмас, ону чеде бербес турган. Ода-ла фамилиязын. Чүткүлүг-ле дуу наа демей дөмей бербеш, мээң Тывам чаңгыланып кээр деп чүвени дыңнаарга, меңээ дыка таланчык. Эрхей он чугаалап бар, ону эшиткан турар. Болза хөй чонуңну база бичии хаара тудуп, бичии уруглар-биле таваржып, оларга чижек кылдыр, оларга болза бичии мастер-класс-даа болду эле. Бо бичии кижи ам ол хире ындыг спортсменнерни көрүп турган чуртталгазының иштинде артып каар. Мен силер болза, мен бодум бичиимде ол хире ындыг чемпионнарга дээп турган болзумза, мен черле спорттан ырап алган болур мен. Кандыг-даа черлерге чоруп чорааш, тыва кижиниң кужуру чеде шуптунда. Шын, шын. Тыва кижи каяа-даа чоруп чорааш, шупту-ла эли черле утпас. Угланыышкынны алган соон чуртта баштап база улуг спортчу көрүп ондурадыс. Мээң ынаа бо эш-өөрүм тыва чоннуң мурнундан база байыр сөңнээр кылдыр, бо бир улуг чайынналчак, тиилелген кештиң болза, бажың калгатта болза, дем ол чүге дүлгүүрүн тыпсып бээр деп болот. Белектен ол, двухкомнатный квартира Кызылда бар деп чемерлер кыз. Өзээдир болза экенде. Шын, шын. Ындыг болза, ижирая деп ырашкынга демейде, шуптунча демейде тыртылып чоруур. Шын, шын. Ам тыва кижиң ам дыжейдиң ам. Каяа-даа ынчап бажыраштыр, эле тыва кижи сактыгычал болгаш чаңгычал. Ол ийе шу тыва кижиң дыжейди. Чүвени чогуптура берип, мен ам бо үеде шу бодум кежим бурун бе, бодумнуң ыяаш тыгдыгын өг-бүлемде, чараанада дында. Мында амдыра чыда чуралар. Жалгыз эки. Хостуг үеде мен бодум бээр чалып бээш, өг-бүлемден энергия чуттумай беш, энди энергия чыгып калгаш, улаштыр-даа суглап чөре баар. Бүдүче чылдыр сендир хостуг үе дээди, чүгле хостуг үе кээрге-даа шу чамдык беш, ынчалдыр чоруур. Силерге шу ынчалдыр чылыг-чымчак сөстерге, белекке-даа шу деле өөрүп четтиргениң шу. Четтирген. Четтиргеннер. Чонуң мурнундан, чонуң мурнундан. Ам шын дейт ол, эли кижи долгайы черде чоруп чорааш, мен сылазан 11 чыл иштинде болза, ол хоорайга чурттап чораан болгаштың. Тек билдир бана кажан жогалып турда, ол тыва кижи чаны оргашның пөгрезин кээп чыгартын деп өргөше берген. Эпир бирээде ам ана спорттуң сөзүле тыва деп кым деп чөне бүгүн эмнеге алажыдык. Тываның иштинде болуң ам чүнү айтырын дээр болза, мен ам бо 16-17 чыл иштинде чүгле хевискерге хүрешпеде, бо тренерниң ачы-дузазы-биле, тренерниң ачы-дузазы-биле хүрешпейт бе. Ынчангаштың аныяк өскеннерге бодумнуң деле опытымны аныяк өскеннер-биле чагып-сургап, кандыг-даа амыдыралда бергелер кээрге, бергеден ажып эртип, довус дээш келип ойдан бис аныяктар болбус, довус келип өзү. Ынчангаштың бодумнуң ала шаар тыгылган-биле чеде, тыва чонумга, мен-ден чонумга черле шаар биле чогажыдан чонумга. Эркей олдур. Эркей, ындыкка дыңнаса. Добрый раз теперь нашего сына земли. Наверняка вы все слышали, что буквально недавно на чемпионате мира, вот, буквально, мне казалось, что там просто судейский беспредел не позволил ему стать чемпионом. Я по этому поводу звонил и главному тренеру. Артас имел все возможности стать чемпионом мира, это было налицо. И он намного лучше выглядел, чем тот спортсмен, который выиграл первый титул чемпиона мира. И вот такой вот человек к нам прибыл, к себе на родину. У него здесь семья находится, он сейчас борется за сборную Казахстана. И мы сейчас как раз рассуждаем на тему, что вот, будучи спортсменом, надо, конечно, искать разные варианты того, чтобы, во-первых, и самому реализоваться как личность, как спортсмен. Ну а самое главное, конечно, представить свою родную республику, о чем сейчас только что Артас сказал, что я знал, я всегда знал о том, что если я выберусь, это прежде всего во славу моего народа, во славу моей родины, республики. Это вот то, что сейчас только что вкратце передаю, то, о чем мы разговаривали. Поздравить его, поблагодарить за вот этот порыв. Мы сейчас только что обменялись мнениями по поводу земляков, которые где-то там живут. Да, вот я, например, 11 лет жил там в Екатеринбурге, учился там, трудился, ну и, соответственно, женился и приехал. И даже вот сейчас мы объясняемся, когда где-то там, вот тогда начинаешь по-особенному ценить свою родину. И когда есть пословица тувинская, когда ты едешь на лошади, там, скачешь домой, часто так и бывает на самом деле, скачешь домой, выпадает шапка, ты даже не оглядываешься на шапку. Может быть, и что-то другое выпадет, все равно не обратишь внимания, будешь бежать домой. И вот Артас опять лишний раз подтверждает, что именно такая ситуация. Улуу-ла четтирдим, ол шаанды сагыш-бодалың дээш. Анда. Кижиниң дагы херек, кээриг дагы херек ханы ол жыл билип, корупка жетип алар. Ол эргем бүгү бо тыва чоннуң ачы-хавыяазы, эле. Эркей. Ачы-хавыяазы. Ындыг, шын. Моон-даа соңгаар ам Олимпиаданың ырыын келгенде, буга көдээ-даа болзун. Ындыг болзун, шупту эркей. Олимпиаданың медалы чеде сени-даа алыштыр кээр болуп, мен билзирип тур. Тулаптар. Тугазын болза шупту керегейде адатып бар. Бо Россияга безин телевизорда көргүзүп тургаштың, ол комментатор, ону чугаалаар аргазы жок. Анаа түргезин чугаалаар-даа болза, то ол россиянин, Россияның спортсмени-биле күрежип тур деп чугаалаар-даа болза, он всё равно высказал, что он борется с земляком великого, нет, как он сказал, могучего, по-моему, министра обороны России Сергея Шойгу. И потом старался это больше не задевать, потому что он выигрывал. Дальше. Мен тегил Амырсанааны сактып кээр чүве базылын билем. Чанымга Амырсанаа олурган, оон бичии аразында база олурган база турзун билем. Шилгээлиг чарыжак деңде оол олурган, ол берге-ле мээң ол эжимниң, Асташоюмнуң, племянниги болуп турган, акызының оглу. Ол кезинде ол кижини ажып шыдавас болуп турган Амырсанаа. Бу чемпионат Японияның эң школалар, сумо школаларының арасында, а нет, болдарның ол школа доозукчуларының арасында дирекчизи болуп турган 2008 чыл. Ынчангаш кылыш уттука молодец, үнүп байлар. Ынды кылыш. Тудугаш олуруп бериңер. Анда жүрүп турбаана үжен беш. Позавчера, когда мы түргү Эрке. Когда мы позавчера встречали, через беш. Через беш. Можно адамдар. Жер беш калды мында. Жер беш. Атасташкан. Там жер. Ынды, я всё, я просто же наоборот, самый зрелый эки возраст. Көрүм болушуна бу чемпионатта болза бодунуң хүрежин көөрүңге, уже белик чор. Ам бо правила лап берге тыка ындыг судьяда тыка көөр значениелер апарганын көөрүңге. Бу ужун канчаан деп болур. 11 оро секунда арткан турза, анаа ийи балл берип канчаал берсин дижир. Мен кайгай бердим. Пассивность дээш бир балл берип алды. Мен шуушал телевизорну шу чанда кеттим. Кондурзизм. Ол Будапешт кылган бир символический амытаны. Сан чын. Будапешт деген исми улес иткен болушун дагдан берем. База. Чок, чок, чок. Ханам, аныяктар арасында айтып көрдү. Оңусунду сактып артып каар, бистерни көөр-даа силер. Бистерниң үевисте мынча чыдып алган болза, Сашаны сугузан кижи ынча көөр-даа болган эвес. Ынча айтып салып болур ийик. Ага. Тас мен кийин шыгжал, мен ол схватканы чогум база бодум көрүп турган мен, удуван чыткаш база. Ындыг айтып, ол уголда турган тренериңер база Дагестан чок. Оон схватка соонда кандыг чугаа болган эвес, силерниң араңарда азы? Мен бода турумундан ынчан челленджтиг барыштыр болган. Шын, мен ону дораан кончугум шын. Алдарда тренер турмуза яшын. Анам чугаалаайн, ам бу чугаалаан демде анай чыгып кенер ырабас боор. Ындыг, шын. Шын, саштылар. Ол ам Майрбек Юсупов дээр чок, ам бисте болза Юсупович дижиң, ырында чугаалаар бис. Ийе. Ол тренер болза, бүгүн чуртталгазында ам бо сборная Россияга кирген кончуг улуг опыттыг тренер болуп турар, опыт чурулган. Ийе. Ол тренерни ол бо Казахстанда казактар алгаштан ындыг сүмелекчи тренер кылдыр, солакчы тренер кылдыр, ындыг контрактыга чарап алган. Ийе. Ол тренер-биле ханам схватка соонда ынчалдыр чугаалашкан, ам чугаалаарым ам, ындыг байдал чергелип деп турар. Ам тренер дөмей-ле контракты төнүп каарга, чуртунга чанып кээр. Ийе, шын. Дөмей-ле чон, кижиниң черде чону кончуг, я. Чанып кээр, чанып кээр орта. Ам артында бөгүн казакчы бар турар. Ам, ийе, кады ажылдап бар турар. Шын. Оон ам ындыг байдал чергелип деп билейн. Чок. Ам анаа-дыр аравыста чугаалашкан бис, ам чуг байнал дегерээп, чуг ыт берген, ам дөмей-ле, ында Дагестанда база, мында база ындыг, ам ындыг болду дээш, ам анаа-дыр чугаалашкан бис. Ийе, мен азырбас, силерге ынак багай сеткил чок, ам мен бодум аралар частым, бодум частырыымны берип, дээштиң, ам ынча-дыр чугаалашты. Ында акым-даа туруу чок, ам бодум анаа чатагааны берип берген болду. Чогум эрке ынчан мээң далган ол ынчаан турар ужурлуг, ынчалза-даа тренер кижи бодунуң спортсменин боду кады дерин көрүнен дүрбүжүп, кады өстүрүп орар оглун ужур база ол кижиниң ол чорунда чыдып бир даарында ол спортсмен дээш харыылаар ужурлуг ийин. Дээрин кижиң база өөреникчизи. Хасавюртта шаңгы база. Анаа чыдып бермейн турган көрүлдү. Мен алдымда бир ушта тренер ажып турган алдымда. Мээң бу ажып турган өөреникчим-биле бир тыва көжүлүп көрүп, дөмей-дөмей тыва идешкин сагыжаар олар. Ынча мындыг. Ол бир өзек. По поводу вот чемпионата мира, как там всё это, схватка за первое место шла, и вот эти все перипетии, вопрос как раз ставят. Как так получилось, что тренер промолчал? Почему же он промолчал? По идее, он должен был протест как-то выразить. А, кстати, протесттер болуп турда, Россияның бир схватказын чыдып калдышкаш болду да. Протестке удовлетворять этип калдышкаш болду. Ийе, ол бир кадында. Тем, бистиң ол Россияның улаан тренери деп эштим, бөлүнчү дээш тур жиберди. Финалда мырай кызыл карточка берип калды. Ийе, ийе, ону сатты. Ийе. Жамбулаттан жаппаан, а чогум ооң мурнунда схваткаларда судья эмнеттир жан судейство кылып бергенде протест кылырга, оон баллды берген дээр. Чүге сборная Россияга? Эми эртинде схваткалар. Бар, бар. Протест. Ат берген болган дээр. Турган, турган. Жек дээрге бу бистиң 11 секундавысты жолума эгидип болуп турган, анан туабызды. Мен боларымы чогум карман бир-даа министр дешин жарык калып берип турган болуйн. Ол да эсен тренеринче олдурган аңгамы чок. Оон ол Казахстанга жекпе мындан бир база вице-министр, ийе. Спорттуң вице-министри. Ийе. Анан иеле аңгы чугаалажып барган бис. Чугаалажып атырбызда, хана мындыг байдал тосунуп кайтып турар. Россия биле Американың аразында политический мейдан дээш дайын чоруур эвес деп. Ам Россия стороны алдын медаль керек апарган ол биеде. Ийе, ийе. А мен ол политика аразында кижи берип кирердиң эли бир жаан. Ам шупту Америкага мен дээш бар эдим. Ол Дагестаннан он жүзге чедир алыс бартыс. Ол бирээге маата кээр болза, чанды жүргүнүс база тажаар болуп чү. Чүү деп таадырды, Американың кымнарын да жоолуп турдувус. Шойгу база жоолаштым. Бу бистиң улус боор алда бери үнүп келди. Ында база бодунуң бодалын жооларында тренерлер ынчап каапты, ол судья база ынчап каапты. Ужести база кээргенчиин көрүңерден дээрин кижиге база амырап менээ байыр чедип тур эди. Эки, ол кире сие барымдаазы ындыг ол ужестин. Чүү деп билээр, анаа каяа-даа чонунда чон дөмей-ле. Аңаа сен кым сен айтыр эди. Казахстанда да болза бистиң биче досту билбес чоннар эңдерген. Ийе, ындыг, шын. Я, кым сен наасың ол дээр, мен тувинец дээрин. Кто, кубинец, что ли, дээрин. Оон суда Сергей Шойгу, знаешь, дээрин, да, да, знаю, вот я его зендап дээрин, жан так барады. Чадамыр болгондон бичии хөөрелер артта жоолуп болуш. Хөөреттен ону амырап бажы. Чеже-даа кижи мээң чаан долгап турду, ынча ол бул дагы ошкаларда-даа база, бул кижиниң буйну демян иймин деп тура, ол чүдү шын чүве деп. Ол чүве салган өрт берди. Кыл уже дишкин бе. Тывага. Ол чүве стейки нептередип, муңду эмдекти жоолар. Артас эмдекти чоннарга, лугдарга жоолар. Да, Максим. Побольше надо по поводу вот этой победы говорить. Представляете, вот это было только в 1983 году, когда Доржу Александр стал серебряным призёром чемпионата мира. И вот только сейчас Артас повторил вот то, что произошло тогда, в 1983 году. И причем он повторил именно вот таким вот непростым путем. Самый высокий очень тяжело, тем более в борьбе. Тем более в борьбе, которую Кавказ, по большому счету, превалирует. По идее, вот по моему убеждению, он победил на этом чемпионате мира. Там судейское, сегодня правила разыграны таким образом, что от судьи стало очень много зависеть. Не столько даже борьба, если вот такое высокое мастерство и высокий уровень спортсменов, то там малейший фактор начинает очень большую роль играть. У победного свистка, и он выигрывает 1 балл. Один и два зажал. По качеству типа 3:3. Там 3:3 было, а последний балл и 3:3, ну, фактически последний балл его, и, соответственно, он выигрывал. Вот 11 секунд оставалось. И вдруг он отдает 1 балл за пассивность ему. И за счет этого чемпионом мира становится дагестанец, гражданин России. И вот мы смеемся над тем, что вот, ну, там возникла тема, что между Америкой и сборной России начали считать медали. И получилось так, что я там вышел на вопрос Америки и России, поэтому политически за свою страну я должен был там отдать. Сүрбедим. Кол чедиишкин. 15-ки тулугга четкиздим. Чонум мурнунда. Силерге шуут улуу-биле четтирген, чонуңар шудаан эвеер. Арбазы турган деди. Ийе, бо бүгүн качапан турган. Кажан иезин турган? Чугаалажы олур силер че. Ам 12 бээр маадырын чутума. Он чаңгыс экен. Үчүн чаза-даа 12 деп тылын бербейн чаза диясына. 12 онга шорур мен деп чаза. Ийе, шын, шын, ийе. Ол черде ам, ийе, шын, шын. Эргей. Ол ханның шынап ол бистиң тыппар эвести, таанда эживис эми этинчен Холбаадырада ону чугаалап чоруй баар эвес. Болдунар болза, черле божуну бичии буруузунуп, утпайн салгалдан салгалче өстүрүп көдедип орувус. Бичии-ле чок болур болза-ла, ол чүзүн солуп болур чүве-дир, адымны, ачамны, долгумну дээш мынчаан солуп болур чүве-дир деп чүве кирээр болза-ла, чон дораан хадый бээр. Кымда чок. Ындыг. Ону таптыг. Бар медаль бе? Ийе, шын, иемдик чөпчү. Өглери дораанда. Кажан үези чеде бээр, ол дээрге музейже кирер. Ону таптыг эдилеп бээр кижи. Бир дугаарында оолдарынга, уругларынга, ооң соонда болза чонунга артып каар. Ынча боор. Ол ыйгаар ону эдинган көрбейн дедим, яй, буңа. Чаа көрген. Ынча боор. Алдар турган эргей. Ылдан бол алдай шыда көршейн. Ынча боор. Оо. Чаа көрдүк. Ынча боор. Ол хире чемпион апарган кижи бажыңче киирерде эжикти ажыглады, бутпаздар мен. Азы дораан аяк чуртту угады бээр бистиң эрежебиз база ончуглой. Чугаавыс улуу билиңнева ай болза база-ла тола чемележи берген турар бис. Адалар чөвүлели тургузуп аарывыс болзун, херээженнер скепкинеттен туруп кээш болган чыппады, бо чүге чүгле адалар дугайын чугаалап тур апарыңар дээш. Мында озун чеп чоруур. Ам бо чоокку хүннерде, ноябрь 23-те база улуг чугаа, республика деңнелинде чугаа кылыр деп тур бис. Ол чугааның утказы дээрге ынчан улуг корум-чурум үрептер оолдар аразында, оон соонда база бодун ол бичии-ле тайып кээп дүшкештиң, оон соонда ону маадыр чорук кылдыр үндүрүп турар оолдар бичии черде чугаалажыр деп болуп тур бис. Оон-даа ол ырак черлерге олурупкан соонда келгештиң бир-ле улуг кончуг маадыр чедиишкини ышкаш, чон аразынга бодунуң алдынарын база ол черден база тунчууну соксап тур бис. Чүге дээрге бис силерден кортпас бис. Бис силерни база кижилер деп санаарывыска, бистиң чаан хөме көөр болзуңарза-ла, бис силерни база билир бис деп чүвени чаан чугаалаар деп болуп турар. Ишенсин. Чаан алдынарывыс деп болуп турар. Кылган чедиишкин дээрге чедиишкин эвес. Ол кел чүвезин Маадырлыг чорук. Маадырлыг чорук, маадырлыг чорук. Ону ынчаар чугаалаар бис, маадырлыг чорук. Согласитесь, это же подвиг, правильно? Это личностный подвиг, это подвиг тренеров, это подвиг страны, когда есть возможность вот так вот сказать, что я вырвался, я смог выйти на уровне чемпионата мира, когда это олимпийский вид спорта, причем самый такой зрелищный вид спорта, с моей точки зрения, и причем самый древний вид спорта, да, со времен создания Олимпиады, ну, Римден тура хүреш — это являлось основой Олимпийских игр. Поэтому в этом отношении в олимпийском виде спорта взять первое первенство мира, это, я считаю, что это очень достойно. Красноярскиниң губернатору Кузнецов. Толгаш болза, ол Опанда озанда двухкомнатная квартира бар, силерниң берип турган служебный квартира, чурттап турар. Ол квартиразын черле приватизациялай берип көрем. Үш катап болза Европаны тиилээн кижи-дир. Ынчангаш ам болза тиилеп алгаш, чедип келди. Ол ындыг черден кылып берип шыдаар сен бе дээримге, меңээ бичии-ле дыка таарышпас харыы берген, чугаалаан чүвези дээрге, бисте Красноярскиде каш деп бодаар силер, ындыг чемпионнар дээш ада берген. Дон бирээ, ийи, үш. Ол улуг мактаныр хевеш, ынча болбазын, дон көвей эвес. Дон чалза-даа, ол чүзүн чугаалай бээрде болза, ол дарга ол ынчан бактажып алган. Бо хүнге чедир-даа таптыг эки эшкинчи. Шак ындыг чүве чугаалаан, ийе. Дегенниң эрге-чагыргада улустарның кадан өске улуг регионнарда кандыг-даа кооп болуп чорбазы. Но бистер, тывалар дээрге-ле, бистерниң шупту тывалар-даа чемпионнар апарза, бис бо хүн өөрүп турар ышкаш кылдыр өөрүүр бис. Чүге дээрге бистерге дээрге ол бичии чонувуска чүттү улуг деткимче. Меңээ Асашори, ол улуг мөге база мынча деп чугаалап турар. Бо иштерин шупту улустар билир чүве. Помните, я вам говорил про один пример, когда Асашори приезжал сюда, этот сумоист, великий ёкодзуна. Вот когда ёкодзуна говорил о том, что вот как ты думаешь, говорит, в Монголии самое большее количество инвестиций какая страна вкладывает? Я говорю, ну, наверное, Россия. И нет, говорит. А, ну тогда Китай, наверное. Нет, Япония, говорит. Как Япония? Да не может быть. Я, честно, не перепроверял, но это то, что он мне говорит. Ну, Япония, говорит. А почему? Как? Из-за чего? Япония что, она заинтересована в Монголии, что ли? У вас есть общие границы? Нет. Да нет, говорит, ты знаешь, как это получилось? Получилось таким образом, что монголы мы, говорит, а он первый, кто вышел на самый верх сумо, с профессионального сумо, и там удержался более 24 раз, стал чемпионом императорского кубка. А для японцев это трагедия. Они всегда считали, и вокруг сумо ореол был такого, что только японец может его там победить, познать философию этого сумо. И вообще говоря, сумо — это чисто японская культура. И вот монгол вышел первым, и причем никому не давал возможности потом подняться на эту ступень там 24 раза подряд. Вот кто такой Асашори. Так вот, этот Асашори, знаете, как сказал? Говорит, на Монголию обратили внимание только лишь, о, вернее, в Японии про Монголию узнали только благодаря нашей победе. Как только мы, сумоисты, начали подниматься и вся Япония про нас заговорила, а в Японии сумо — это, ну, просто, там бабушки в особенности, это просто бабушки, оказывается, основные болельщики сумоистов. Асашорига ты был, ну, тогда ты где барып чораан сен. Анаа-ла Асашорига шууд барып, кырган, еле шупту маңнашкаш, куспактап, таптажып, чеп туруп көрген, а мен башка утказын билбейн. А некоторые более-менее спокойно проходят, а вот бабушка, оказывается, ол телевизор көргүзүлер ол болуп турар, ол интернет көрүп, ол сумо көргүзүлер ол болуп турар. Ынчангаш ол бойдорда ол херээжен бабушкаларда болза, ол кижиниң ады шуптукка белик болуп турар. Ынчангаш ол рестораннар шуптузун уттуп каштап, ол ужунче маңнажыр. Анаа Асашорига чоруур черде толуг болуп турар, машкаласы. Ынчангаш ол Асашориниң жоп берзин, газол болуп турар. Бистерниң мөгелерниң тиилелгезин таварыштыр, бо Шойгунуң тиилелгези, Артастың тиилелгези дээш, бо ынчаар бо тиилелгелер таварыштыр Тываны бир өске көрнү ээрижбээ деп база бис бир манап турар чүвевис ол болуп турар. Ынчангаш силерже бис база бодувустуң акшавысты, бодувустуң киржилгевисти, деткимчевисти бо эрге-чагырга база берген турар ужурлуг бис. Чүгле анаа өөрээш, чүгле болчаан деткиптер, көдүрүптер дээш эвес, база бодувустуң база ында сывыртап ындывыс бар. Маназын кырыжывыс бар. Кыжы акша-хөреңги келзин, республикада чурттап чоруур чон ону таварыштыр, ол тиилелге таварыштыр база акша-хөреңгини ажылдап, бодунга озунчан чуртталганы улгап баштап чоруй барзын деп, ону маназын просто бис. Ындыг. Ол бир болбазын. А бистер болза ону ушу узадыр ужурлуг база, көвүдедир ужурлуг база. Ол бистиң чемпионувус-тур. Ол дээрге бистиң оглувус-тур. Бо Казахстанга келгеш, мен ам арга болза, ону сывыртап база демежеледип болуп тур. Оон-даа өйде хөй чугаалаар, дээрге бистиң оглувус-тур, силер эмнеттир нар. Анаа шынында чугаалаар чыгзы, катык кижи чокка чугаалаар чыгзы, көвей тренерлери мында олуржуп каар шей. Эң-не ол спортсмен кылдыр тургузуп каан эрлер боор. Тазы, музейин тургузуп тазы каан мына. Устунда кол основазын тургузуп каан, мастерствозун тургузуп каан. А он аккан дээрге бойдузуңнуң, сээң ханың, сээң өгбелериң бо моон өзек чүвени кылып каан. Ону ханам казахтарның ол кылып каан чүвезин база черле база чугаалап чор база деткип, бодунче хүлээп алганы, ааты база ховундушкаш кылдыр база деткип турарын мен көрдүм, аэропортта сени канчаар уткуп турган, ооң соонда ол артында канчаар ону делгереди чугаалап турган азы эр-хейлер, ону эшиге четтирдим дээр база. Таварыштыр, бо-даа таварыштыр база ынчаар көргүзер база. Четтирдивис, шынап ол-дур деткип чоруур дээш, ол-дур бистиң оглувусту база бодунче чугула деп база алылганы дээш. Мында бис багай талазын черле чугаалавас. Россияның бо тренерлери, Россияның чедир көрбейн барган кижилери бо хүн база бичии халактап турлар, таныыр кижилерим. Ынчан командазын садып. Дедеев-биле мээң эжим чугаам. Жамбулат, ана чаа чугаалаш, пресс ол мен долгап турушпадым, чугаа. Чё тебе стоило, чё, зачем там ол судьяны садып ап турдуңар деп чыттым. Ол телевизор соонда-ла ийи чалчаар, база чугаалап каапкан, долгап каапкан. Эгезинде чалчываар чүве чок болза. Хүреш мурнунда ары деп ол салыктап турдум. Ол соонда айтырар, что какие со... Ол мозунда билир мен аны. Ие, ойнадып алдым деп. А финалда ана бо триколор кижи ойнадып алыр чиктиг-дир ийин, а? А, ие, ие. Ана кылдыр алдын келип кежип барга, он шут болор кижи ойнадып, ам ана да триколор кижи алдын келип барган. Ие, ие. Оон соонда шут и шут топ и күмүш шут уйгу чок. Шут барып аны сактып-ла шут. Ие. Ченде шут анчы ойнуг а. Оон соонда Чадаана деп чорууңга-даа мен эки чүдеп албазан, ана не хорадап. Оон ам кандыг эвестерде шупту чам ынчалдыр болган чам эки хээлиг, ба мөңгүн база ана эвес кылган хээлиг. Ында шут кылык артып каан мээң иштимде. Эрге. Ам-даа шут чаадыр деп окла, ам-даа шут чаа көрүжер эки деп чемче артып каан болуп турар. Эки-дир. А бир эвес алдын дээрге-ле мээң кол-ла сорулгам ол болуп турар. Алдын делегей чемпиону эвес, Олимпий чемпиону. Мээң бо амыдыралда кол сорулгам ол болуп турар. Амыдырал алдынатан алдында таш уларай берди. Ие, шын. Ынчангаштың шут бо мөңгүн деле. Мен ам-даа шут күзеп үстедип, ам-даа шут чаа мен алыр эккедим. Именно так благословили, чтобы серебро пришло, потому что ведь впереди то, что я стремился, олимпийская медаль, там, чемпионская медаль, я к этому стремился. А если бы у меня золото получилось, например, 12:0, кто знает, может быть, я бы тут же расслабился и бросил бы. И вот я достиг, и все, на этом завершил бы. Правильно же говорит, да? Правильно. Это классно, хорошее такое утверждение. Это у нас 20-й год? Да, да. 20-й. Токио. Фиксирую. Эмин эрттир шуут алыксай бээр болзуң, база кижини өрттендирип болур. Бистиң тываларның өгбелериниң шажыны барда уже эмне деп не владей деп чоргой да. Ортак коркпажы. Ие, ортак коркпажы болза кижи. Классное утверждение, молодец, Авет Надажапович. Молодец, что уловил это. Это очень важно. И на это надо давить сейчас. 2 года у нас есть. У меня большая надежда, ты у меня будешь проводником, Авет Надажапович. От нас ты всегда найдешь своего земляка. А я, возможно, в эту же секунду не смогу до него дозвониться. Я так хотел до него дозвониться, вот когда я ходил, со всеми ругался. Ай сам давай чон богар арал олаш четпейн болза шу и пока да этинде болур. Да бир ай бурунга чурттажыптар. Мен билир мен ам чүү болур. Тренерлер-даа, судьялар-даа шуптузу-даа сатлайды. Ребята, пышнак ында чүвезе киржип турган мен деп. Ол Ярыгинге же дээриш. Куба, кубинецке какой хүреш турган чер сактыр-дыр. Опа, кырган. Азартыш бойна артыш дайдылсын. Үстүнге тудуш олар ревиза. Халк бирде чеде бергеш ол кубостан. Соолажы бешин бережип, аны кайдырашка эдир сатлашканын. Эки талазы бар ынчалза-даа, ол чүү кижини өрттендирип болган. Шын. Чоннуң улуг хөпелээшкини, улуг деткиишкини, ол чүү кижини шуут кайда-ла спортка ылзан кот уже дээрге расчёт болгаштың соок болган херек. Кажан ол чүнү, ол чүнү өрттендирип болган. А там тренерлерден кым уяды? Тренерлер чоок кижи болур болза. Мен аңаа азыр бир алгырып көрзүмзе, манаазын турган чүве болду. Чувство турганывысты, хепке турган ийик. Тывага тыва кижилер турганывысты. Мен шуудан кайын алгырып кээр мен дээш база мана орду мен чогул. Жо номуру деп. Ам жай бип бишевиниң ушпаза бодун жонун деп тоору. Давай, Артур мен оламыз эле олар. Олар да ийиш бир талас сөз алып турамыз. Ол бир секунда эле, 11 секунда эле турбас турган болду. Ол сөөлүнде бир баллды беттер Артас эскербейн барды, чок. Ийе, шын, көрбейн баар, ийе. Ага. Аны күчү свисток шуктум жыттырып, аны жыттырып. Стоп, стоп, таман. Ийе, аны көрүп турап, аны жыттырып. Кол эш, там он көрүп эштин. Чок, табло болза, секунда бар эп туттап чейт. Арай озалдадып салып, чок, табло чүзү көрбейн баар. Ийе, не жозо. Тут мы сейчас объясняемся, как произошло, что ему балл дали. Сейчас, оказывается, правила такие стали, что, оказывается, свисток и показывает, что вот он 1 балл проиграл, даже этого нет. Просто сперва предупреждение дают, а потом в процессе уже балл дают. Очень страшно. Стало еще больше. Да, по-моему, на этом чемпионате мира был очень такой непростая обстановка. Ооң мурнунда турган дээди правилалап бээрге, бодаарымга хүреш оон түрген, чараш турган чадавас бодаарым. Ам бо же мне не нравится. Аста өскелик берет. Каракол өскелик бар оларда. За него болел, и все его болели как за своего земляка. Точно. А то мы, то есть иногда увлекаемся своим таким этническим направлением, это правильно. Это вовремя надо останавливаться. Это совершенно правильно. Просто в удостоверении вмещается, поэтому, наверное, есть и там и биатлонисты, то есть когда есть очень большая конкуренция, то за другую страну. На самом деле все равно выступает за одну республику. Это, да, такие все знают, и все болеют. Единственное, ты никакой не кубинец, да, а тувинец, это всегда. Да, да, да. Представитель, да, ага. Ону ам ынчалдыр кежиңер, бир чүве шуут аңаа бодум билип каан мен. Бо Азияны-даа чемпионнап кааш, оон бо мирге-даа кирип алгаштың, ол маргылдаавыс мында кижи пьедесталдан дүжүпкеш, чүү-даа билдинмес, анаа чүү-даа баш кышкыштап турар. Оон кажан бо чуртунга чедип кээрге, чон анаа өөрүшкүлүг-даа уткуп чүдээрген чаа кижи тиилелгениң амданын чаа деп баар. Ам ол чүге чогуп турар дээрге, кижи чеже-даа мирни-даа алза, олимпиаданы алза, чемпионат бооп кээрге бирээзи чону чок болза, тиилелгениң амданы чурттайтывыс деп билир. Эркек, эркек. Бистер узак килмейли, эзине келген мен албан сайлычы. Дор бистер. Эгезинде хан моон төгүлүп шуут улуг не риск болган. Анан да түшүрүкчү экен. Чаштаан. Анан бир жолаар бисте бирээзи кадыр акша берип чок турган экен, ушу не ужурам. Чалаарым шу. Не бээр, ам чегинип, ам чегинип чарым оон бо чегинип алгаштың ам чүрүк дедир дедим бада чок кире. Чүге чарып салдың? Ийе, шанс чокта деди чорун. Каланган ам оон алгаштың шу. Анаа рисктеп чоруп дейм анаа. Молодец. Ана ат ол солуп дээштиң, мурчуп турам, тут улуг риск. Ана андыра. Тек биле болган челдем. Аны бас тенге дөндеп турашталды. Чонумга мен медаль эккелишти. Бо ДНТ бо мындай улуг встреча эттеребиз айтчанчы. Бул херелдерин ага болза көйденир бис ажыглаар болзувусса биске херек жумажы. Артыска даже артыста жуурам хүрежип каан, бодунуң чүзүн көргүзүп каан шегеңер. Ам бистерге ол чүге чижек кылдыр, ол арга-даа калзып тур эвээристи, ол уругларывыска ол көргүзүп бээривисти. Мында шупту алыр-ла чемдер.